چو کنگے ماما؟ مطلب رے آگا کروک نگے، مطلب بے چار دمار سائے کنگے۔ ہاں۔ جدیدیں شے ماما۔ ہاں، جدیدیں دورے تو خیال کا۔ دنیا پھگ اتکو مئے گرا شے نی 2026۔ اچھا۔ دنیا پھگ مئے کرا کنگے۔ ناڑی؟ چی سمجھا مناگے؟ کوئی نہیں، چی سمجھا مناگے، لگی پر اوڈا پتہ لگ سمجھا کائے۔ مشین پر آتے چی خیال ہے؟ ادا۔ یعنی مارے ایگا رکھنے دا شیرا چی پٹے نہیں۔ ہاں۔ اے مسا میں ٹیر نی اندا پٹ گئے۔ ٹائر دا شیطان دا کاؤں، ٹائر پہ کہتی سی نا۔ ہمیں چین کلا کسی نہیں، میں بنا زمین کا جمی روڈا بلا ہر کتا مکھائیں گا گو۔ ہمیش۔ ہاں، ایر گا مننا۔ اید گل ورتی من گئے گے۔ چرا؟ چیے بیا وار ڈاس چرا تو؟ ہیں؟ ناڑی دے ڈاڈا سر کلا ناڑی سریالے ناڑی۔ راما پھجیا ٹورم شینا پھجیا صرف تو دا حال والا گیر اتگا کھا پٹھن نی خدمتا کھا پھجیا جزا تو۔ مانی سائیں میرے مٹے جزگا کفتگاں۔ منا زیرگی ہے۔ ترا ٹرکا لڈو، ٹرک دستے مگرا۔ ہیں؟ ترا ٹرکا لڈو۔ کار کوئی چیز کنو، شوگر دی اندے۔ شوگر ہے، دالو ابھی شروع کو تگرات کو تو ہفتہ ہے، جز باز بجیا۔ مسئلہ ہے۔ ہفتہ ہے، جز پھجیا صرف۔ ناڑی دا نیشگے، ناڑی شگے منا بیماریاں گیر تو من گو بیماریاں جنگاں دگاں۔ ناڑی میں، بلا۔ میں دشمن بڑے نو۔ میرے کا نا ناڑی؟ ادانی۔ نی جنگا گو مشگا میں شوگرا جنگا دگا تیشیا جنگا۔ ہاں، میں نی تئی دشمن بڑے نو۔ نی گو میشیا گو نشان۔ ہاں۔ جانا جائے بلی برا۔ جانا نی ہتھیارا سٹگا وہ کھائے کلی سے۔ متھا دگی بیت ڈا کھسے جانے کلی۔ ہتھیارا دینا ما چی سٹ سکانے۔ گڈ گڈ، ناڑی تئی عظمتا سلام ہے۔ ناڑیا پھولا کاں، ڈاڈا، ناڑیا پھولا کاں زندگی تئی گوستو ایر کے برے شید پیشا کسیا اے علاقہ نے ما، اے وطن نے ما، آڑتو چینا۔ ناڑی ڈس، تو دیتو؟ ناڑی تو ایر کے برے دیتو؟ نہ، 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 اے نے ما، اے کوئی مدد نے ما، ما نے دیتو نہ یار، ما۔ ایشی حق نے مانی شاہ دعا کرے ہر مسلمانا اللہ اکبر۔ اللہ کن فائدہ شیشی اشے مگروں۔ نہ امید میں ما آڑتو وزیرستان آڑتے تکا میرے سنا مسلمان ایک کے فائدے کی یہ ہاں۔ ایک صدقہ جاریہ دستے جس میں اگر میں انسان تکلیف سے نا۔ بالکل، کوئی مسجد بالکل آتے بھی یا کوئی قبرستانے بھی جی۔ آئیا ما خصوصی آئیا پنجے نماز کمنے رعایت کنونا۔ اللہ تبارک تعالیٰ ما توفیق دا ہر مسلمان دا۔ مسجد پاکے بھی یا کوئی قبرستانے بھی نہ۔ بدے آئی صاحب، کسے بالکل۔ مسلمانے کے شوقینے کستے، آئی انشاءاللہ ما حسب توفیق انشاءاللہ ما تئی طرفا کوشش ستا کے بلونا۔ زندہ باد فتح صاحب، زندہ باد۔ اے دا جدید موٹر آتکے سنگت آفا انشاءاللہ جڑگیں سسٹم، مئے گرا سویریش معزز مئے علاقہ سردار نور احمد خان بیتگانی بزدار موجود ہیں۔ ناڑی، ناڑی نام چے دستو ناڑی ہستی؟ غلام رسول۔ ناڑی مشہوریں ہستی غلام رسول پولتانی صاحب۔ خوشی ہے گال وریں وقت ما بجیا موجود ہے۔ اور یام خان وڈیرہ میں یاد کر رہے ہیں، ایش ہیں ادا اکتر ہوئے، چکو چلو شاہ انگو تک کہ ویشے بلا پتہ لگی شاہ ٹما چکھ رہے تھے۔ اے ہے شاہ، چلو شیراز تو چھتمی کلاس پڑ گئے۔ ہیں میں چچا؟ من گا تو ففتھ کلاس ءَ چیزے نے، تو چھتمی کلاس ءَ رہے؟ جی با ترا۔ تو چھتمی کلاس ءَ؟ جی با ترا، جی با ترا۔ تو چھتمی کلاس ءَ؟ کوئی کلاس ہستے؟ اے نکم آئے ہیں کلاس نے ہمارے۔ ترا جی با چچا، ترا جی با۔ تئی نام چے؟ جی با ترا گال ورک دئی۔ جی با ترا۔